ماجہِ چھُ شوق وۄنۍ عمرہ کرنُک۔ شوکت صٲبٕنۍ ڈیڈ باڈی مِلے أمِس، ٲس اکھ اُمید۔ ماجہِ ہٕنٛدِ دۄیہِ خٲر سۭتۍ، ہا؟ وۄنۍ چھُے ژےٚ عمرہ حج گژھُن پوٚز، ؤنۍزِ ٹینشن مۄکلیویی ژےٚ۔ 2 ؤرین اوسُے ٹینشن، ہا؟ چانہِ دۄیہِ خٲر سۭتۍ اللہ تعالیٰ ہس پٮ۪ٹھ۔ اللہ تعالیٰ۔ شُکر، ہا؟ شُکر تُہنٛدِ خٲر، شُکر تُہنٛدِ خٲر۔ وۄنۍ چھُے ژےٚ گژھُن عمرہ حج پٔزی۔ ییٚلہِ یژھم سُہ پرٕ۔ انشاءاللہ ژٕ کر کوٗشش، تھٲیزِ پاسپورٹ تیار۔ ییٚلہِ آسٮ۪م نار تہِ تیٚلہِ گژھِ۔ تٔمۍ ٲسۍ مےٚ کاکد بنٲومٕتۍ نٮ۪صٕب۔ أمِس چھِ ٲسمٕتۍ شوکت صٲبن کاکد بنٲومٕتۍ عمرہ خٲطرٕ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید چھم تُہۍ ٲسِو سٲری ٹھیٖک پٲٹھۍ، اصل پٲٹھۍ۔ اللہ تعالیٰ تھٲیِن أمِس ماجہِ بصحیح تہٕ سلامت۔ 2 ؤرین پۄترٕ دادٕچ دگ جِگرس منٛز، وچھس منٛز للنٲوِتھ رژھ کھنڈ چھُ أمِس ماجہِ قرار میوٗلمُت۔ یہِ تہِ آسہِ ہا ونان سۄے، اتہِ یی ہا بہٕ کفن ولہٕ حظ دفن کرہن۔ تہٕ وۄنۍ چھُ أمِس ماجہِ حجس گژھُن۔ اللہ تعالیٰ کرنٲونس خانہ کعبُک دیٖدار۔ اللہ تعالیٰ تھٲیِن پرٛٮ۪تھ أکِس مٲلِس ماجہِ ہُنٛد سایہِ باقٕے۔ أمِس ماجہِ ہُنٛد ودُن اوس انسانس جگر ژٹان۔ تہٕ أمِس ماجہِ چھُ وۄنۍ حجس گژھُن۔ اللہ تعالیٰ واتنٲونس تور، بیٚیہِ تھٲینس بصحیح تہٕ سلامت۔ بیٚیہِ کٔرنس طولٲنی عمر عطا۔ گۄڈٕ وٕچھو أسۍ یہِ ویٖڈیو کلپ، اَمہِ پتہٕ کرو أسۍ مزید برونٛہہ کُن کتھ۔ أمِس ماجہِ ہِنٛدِ خٲطرٕ کٔرۍزیو سٲری دُعا۔ بیٚیہِ اگر أمِس کُنہِ تہِ مدتٕچ ضروٗرت آسہِ، یہِ چھِ دپان مےٚ چھُ حجس گژھُن، تَمہِ خٲطرٕ گژھِ أمِس بھرپوٗر مدتھ یُن کرنہٕ۔ ماجہِ چھُ شوق وۄنۍ عمرہ کرنُک۔ شوکت صٲبٕنۍ ڈیڈ باڈی مِلے أمِس، ٲس اکھ اُمید۔ ماجہِ ہِنٛدِ دۄیہِ خٲر سۭتۍ، ہا؟ وۄنۍ چھُے ژےٚ عمرہ حج گژھُن پوٚز، ؤنۍزِ ٹینشن مۄکلیویی ژےٚ۔ 2 ؤرین اوسُے ٹینشن، ہا؟ چانہِ دۄیہِ خٲر سۭتۍ اللہ تعالیٰ ہس پٮ۪ٹھ۔ اللہ تعالیٰ۔ ہا؟ وۄنۍ چھُے ژےٚ گژھُن عمرہ حج پٔزی۔ ییٚلہِ یژھم سُہ پرٕ۔ انشاءاللہ ژٕ کر کوٗشش، تھٲیزِ پاسپورٹ تیار۔ ییٚلہِ آسٮ۪م نار تہِ تیٚلہِ گژھِ۔ تٔمۍ ٲسۍ مےٚ کاکد بنٲومٕتۍ نٮ۪صب۔ أمِس چھِ ٲسمٕتۍ شوکت صٲبن کاکد بنٲومٕتۍ عمرہ خٲطرٕ۔ اللہ تعالیٰ کٔرِنۍ تٔمِس جنتُک دیٖدار کرنٲونس اللہ تعالیٰ۔ ویسے چھُ سُہ جنتی، شوکت صٲب، یِم گنڈبلٕچ چھےٚ یہِ موج اَسہِ، تہٕ أمِس چھُ وۄنۍ عمرٕ حج گژھُن۔ تہٕ تُہۍ تہِ کٔرۍزیو دُعا أمِس ماجہِ سانہِ خٲطرٕ۔